Andai dari awal katong bagara capat, andai saja katong su tutup samua akses, hari ini mangkali katong bisa cegat, dan seng perlu ada 14 pasien, seng perlu ada diskriminasi par pasien, seng perlu ada rasa taku, sampe laeng su binci laeng. Beta inga waktu dolo virus su serang Jakarta, Maluku masih tenang kaya seng ada apa-apa. Daerah laeng su mulai antisipasi, katong masih santai di rumah kopi. Beta inga ada orang yang bilang, "Korona balom sampe Maluku lai akang pasti mati, tagal seng mampu lawan panas." Mar pas muncul 01 Bekasi, kota Ambon langsung tamba kapanasan. Orang serbu masker di toko, samua mulai takotang. Mar untung bae, 01 sembuh, jadi samua su mulai tenang. Mar, 01 ternyata masih balom bisa jadi peringatan. Maka muncullah 02, 03, 04, dan seterusnya. Tagal akses masih tabuka, bandara deng pelabuhan, pemerintah suru tinggal di rumah, mar dong pung sikap biking warga marah. Kapal-kapal balabuh, bawa orang ribu, pesawat tarbang bawa riwayat perjalanan, bawa ancaman dan ketakutan. Mar pemerintah masih tetap suru di rumah. Suru pake masker, suru cuci tangan, mar masih banyak akses transportasi kaluar daerah yang terus beroperasi. Andai samua bergerak cepat, su pasti bisa katong perlambat. Coba ale bayangkan, Ambon saja masih punya banyak kekurangan hadapi corona. Mau itu fasilitas kesehatan, mau itu kebijakan ekonomi. Lalu bagaimana deng Seram, Maluku Tengah, Maluku Tenggara, Buru deng Saparua, Nusa Laut, deng daerah-daerah laeng yang jauh, yang punya fasilitas kesehatan yang miris, seng ada dokter, seng ada APD, dong mo bagimana? Tunggu waktu saja. Coba bayangkan, bagimana dong akan hadapi corona? Muncul flyer di mana-mana, pengumpulan dana dari komunitas, organisasi, bahkan pribadi untuk pembelian fasilitas kesehatan. Samua par baku bantu. Mar saat samua ada usaha par cegah, lagi-lagi pelabuhan deng bandara masih tetap buka dan tetap bilang tolong di rumah saja. Andai saja samua bisa lakas tutup pintu maso kaluar. Katong tau seng gampang karna ada dampak, mar saat ini keselamatan masyarakat adalah yang utama dibandingkan apapun. Skarang mo suru samua di rumah saja, tapi amper samua orang tua muda musti karja, kecuali pengangguran, anak kacil, deng lansia. Seng karja seng makang, mo di rumah seng ada jaminan. Musti bayar kredit, karna ada orang-orang yang tetap datang tagih. Balom untuk yang laeng, aer, listrik, deng keperluan tiap hari. Coba bayangkan, di saat 14 orang su positif, pemerintah su siapkan lahan 1,8 hektar yang rencana jadi TPU. Masyarakat dengar ini langsung taku, pikirannya lari ka kubur, ka kematian, ka kehilangan. Barangkali pemerintah berniat cepat, tapi tolong cepat juga tutup akses. Cepat ambil kebijakan serius untuk penertiban dan membantu masyarakat non-PNS dalam hal sembako dan dana supaya dong bisa stop kerja dan yang lain bisa kerja dari rumah. Coba samua kerja sama. Coba basudara bayangkan, pemerintah baku tongka deng lembaga agama, kas kaluar dana, tamba masyarakat bantu, masohi par lawan korona, beta rasa bisa, labe sisa. Asal samua rela buka brangkas, asal samua mau rugi demi keselamatan negeri. Kalo nanti samua su abis-abis, setidaknya kemanusiaan masih tetap sajuta garis. Setidaknya kemanusiaan masih tetap sajuta garis. Laeng lia laeng, laeng bantu laeng. Gandong seng bisa buang tali kaeng.